atua e atu, ka karanga mai koutou. Ka tiria atu te reira ki tetai pokiore, e ka tau mai atu ki te ai. Tera ia taua auera. Kua auera o Matane tōna atua, e titiri ana ki roto i te pokiore. Koia taua atua ra, Tāna karā e akamori ra. Koia ko Rautara, a koe. Tērā ia tōna atua e noo mai ra i runga i te marae. Koia i Vairakaia, pēnā atu ai koe. Tērā ia e noo mai ra taua atua ra. Tāna ia e auē nei, taku atua e, ka tiria ki roto i te pokiore. Nō reira e Enuamanu, aere ai te tō mai nei o na mātou ma te putu mai ki konei. Kia akangateitei ia te mana Atua. Te riro ei upoko nō tātou ma te iti tangata katoatoa e piri vaitata ki Kuki Airani. E ma te karere kia aku, te brother Turoa. Nō te mea, ko te angaanga o te taeanga evangelia, kia mārama tātou katoatoa, taka ke atu tō mātou metua, koia te akara o Tinokura mā Papa Porio, i mua ka takake ei te metua, oronga mai ai i taua mana ra o te taeanga evangelia ki roto i tōku rima. Tere te taeanga evangelia katoatoa, nāku e tuku atu i te rē akapumaana ki roto ia koe. Nō te mea, me tarevake tāau raveanga, kua mārama koe ka tō nā te. Nō reira, kāre au e tiritiri ara, e mānana i tā koutou raveanga. Te taeanga te evangelia ki roto i tō tātou ipukarea, 195 mataiti, e toru rā, i te 19th of July, 1823. E teia rā, that's 195 years, 3 days. Ko koutou i kori roi. Meitaki ranuinui koutou i manako i teia manako, e kia rave ia. Nō te mea kua rave tetai au puna ere. Nā kora e tuku i te au rave. Nō te mea kua ui au kia ia, nā ai e apii i teia akatutuanga o te taeanga evangelia. Me kāre e tau te tangata iaku, akakoromaki, kāre au e tuku i teia. Nō te mea, e tuanga mataku ia teia, nōou e nōku e te tangata Atiu. Auraka e tarevake te taeanga te evangelia ki runga i tō tāua ipukarea. Ira ka rangai nō nia Atiu e, ka tae mai te ānau nāau te tuku i nō vai. Tō tātou atua, kia akarongo, ka tiria atu te reira ki roto i te ipukarea. Nō reira tō tātou upoko, meitaki ranuinui. Koutou i ariki mai anō ko te metua. Tae mai te tāniuniu, āe, ka tae atu au nō te akakoroanga o te taeanga evangelia. Ua atu kāre ko tō tātou upoko i te tō atu. Kāre karā te evangelia, kāre ora ko i rātou te tātou. Nō te mea nāku te tuanga, te apai ana i te tuanga o te evangelia, nōou e nōku, as an Atiu, nē. Nana i ui atu au ki te mama, Mama, eaa tō te mea pō i kite koe i te noo ki tā mea pō ro tā. Mākea ki o Aio i kite au i te noo. Aroa ko tō tēnei. Tō koutou pā metua i teia rā e ora nei koutou. Aere atu ia. Kua takake e te takake. E te ora nei koutou i teia rā. Kia akatupu koutou. Ko tātou ka tupu. So, ki roto i te reira Maungapū Mataiapo. Nō te mea, te akarongo atu ra i a au tū mai nō konei, i raro i te maru o Rongomatāne. Maungapū Mataiapo teia e noo mai ra i Akarana. Pāpā te ara i Mokoro. E nō te mea ko Teirima Katau teia, ko Rongomatāne te akateretere ana, e Ngāti Paruarangi, kia rongo mai rā, te au pū mataiapo. E ko kōtou katoa tei raro nei, ngā tāvini o te Atua, e pērā katoa ko tātou iti tangata Enuamanu nei, iti tangata Kūki Airani katoatoa. E ora atu rāi ngā manu o Taiapo. E te reo aroa kia kōtou katoatoa. E pērā katoa ko ia ki te metua tāne ko nei tei aru mai, ko ia ki te vāraua o te ui ariki o Enuamanu. Te reo kua mārama tātou i tā tātou nei. E te reo tō katoa. Kāre ka rā, e te pūmaana ko te āriki mai ia māua. Nō te mea, aere rātou kō ki māua, ki te mau tauranga. Nō te mea, ko Atua te ta īmene nō te iti tangata Atiu. Te karanga ra te īmene tauranga nō, nō te manu o te rama. Nā rā, aere o īmene i te īmene, e tara kita rāi, ke nai paro e tara kita. Nō tātou. Nō te mea, e uianga tā tō tātou orometua, e mā tātou katoatoa. So, aru mai mā wani ko te metua tāne, ko te akamaaraanga tāua i taia rāi mo ni rio. Tama wa ki te ino mai. Ko ia tika. Te ua, te ua wa ki. Tērā te ara tātou i reira, ea? Wai atu te pāpā mai. E, me te rā nei mai, nō te mea 1998, that was the first time i uiia teia, e te tama akaaere o te iti tangata Enuamanu i Akarana, tumu kōrero o te iti tangata Atiu, koia Puna Kaiaruna. Teia tāna uianga kia mātou, kia tā tātou tuanga, karanga tātou nā te akamaara i te taime o te mataiti, e te ano a te Atiu Culture Group i Akarana. Teia tāku pau atu kiāia: Boss, ka rave tāua i te akamaara i te tae mai o te Evangelia i runga i tō tāua ipukarea. Nō te mea e uki ōu teia, kāre rātou i kite i akapēea te Evangelia ora tae ki Enuamanu. So from 1998, e tae mai ki teia rā, te akamaara nei mātou i reira i taua Evangelia rā nei. So ora ko tātou te oro mai te reo o Puna, Puna Kaiaruna. E nō te mea, māua tokorua angaanga kāpiti māua, e te iti tangata Atiu katoatoa, e tauturu katoatoa. So ka īmene atu te vaine. Ari te īmene re karo, e aka ura. E ka kite koe, please. A, kai ne. E oro mai ki a Iesu. Iesu, Iesu, e oro mai ki a Iesu, ka tau ara. Ana mai ki a ora. Rā tātou pau ma, ka oro tātou kia Iesu, me tae ki taua rānga. Tāvini o te Atua, kai mai. Ia tātou ki makatau ki te tātou ki makau.